Ngo agam gamgung aku nulam sija giotam nangdo. Ngulu ge gangda so Arunachal so ngul atu nampam lo ngo atu do tala hingka supa contract kam riri nyi. Government gulu ke kam nala ikula ngul hidde ge riakar kune, gari chokar kune, dapum darap nakum kune ngul kamam ririm pekula. Tukangam nakur tari kunyi hidde gu harag ajo jola ikula angkar kier lakula. Riku kokong lo tuka na kuna menyik tuk do kuma. He kika kuna me double ya ule ti aku ang duko. Hukam kade kade pekula ngo si ain ja bari lo alpano go ngo ham mang panena. Ham mangla sija nga ge ajing aku, Tadu Gambo hala, ngunyi ge ajing asu. Me kam hidde anying go su ge internet lo, sija ge keng bank lo, habe mane online marketing ha keng amu pura rika panena. Habrila, amu ngam alo kem ke logul bingki pa, SIP, mutual fund, stock lo no ake tuka lekto hala. Hab leri ngul malang nge busu pa, training kam e ja ngul riming gane na, ngul mana hang sakchi ma bhawri pa. Habrila ngul network marketing malang lo, ngul rika name tuka nge jilak tukula, naling lakuma. O kadi kadi kana me, mu ge bingtam kube, si, mu ngam habe bing tula ngo mangam yegung yama ne huk mane mang benenge ngo kam tuka anyo gu alag ne na, stock lo. Mu ga bingtam ku be, banking finance huku ho oke ngo stock megu re pa, oke metals and minerals oka megu re pa, oke pharmacies and healthcare lo megu re ne. Obalam kari IC alia go bo ngo hala mangga mangdana i ha mangdo. O nga ga ajing Gambo mu sija theory malang pori lai kula. O SEBI hanang na Security oke Exchange Board of India huku ga under lo mu sija ho exam ji benenge mu North East lo ke mu roko sija exam am mabo tala na pass tala mu hab do lai la sija mu BSE ge stock habe mane mu distributor be hab rita pa. Oke, ICICI ge bank ge mu partner be hab rila mu ri do. O lok loko ni ngule huguluk lo ake tuka lekter na ham ngul chingma. Huku gup nga ge ajing si mu chingrim paku. O huguluk lo no ke samanam bustur relai la no ke tuka lek lo alpa ham mu bul mu expert pana i. Ho sija ge SIP hanang systematic investment plan hanam mutual fund hanam se aljapa. Hosi nga ajing rido muam kam nule ke chingnang bu alja be tege dala ritaka. O tuka paisa sam ale ja bu nul hagap lari bolo ngule kano be sirampa ho ngul gungma ja be nyi gulke duku kana kuker de be hakeng riku doma pa. Ham ja ngo sulu nalam bingpa neng do. Hukup ajing tunglunga nul busma beka. O nul ge sibe tuka pechum laila, pechum nam ain ga bekam rima kung ha penam he alu loring nyangring koi ngo, nyangu nyangke koi ngo, nul ka aku nang hidekan tuka nge bakos gu be riperi kunyi. Nulam nalai la atu nam men tari, nyangku gu be nul porai ne de pari tari, sabse re de pari tari. Nul hap jari to, hala su nga ge nulam aci gu bingta dan si i. Osuk sam nule rinang palo, nga ajing albate to. इस वीडियो में दिखाई देने वाले सभी लोग सम्मानित हैं और जिम्मेदार नागरिक। वीडियो बिना किसी अतिशयोक्ति के बनाया गया है। वास्तविक आय को उजागर करना और दिखाया गया खाता वास्तविक है। वीडियो का उद्देश्य आज उपलब्ध निवेश विकल्पों को बढ़ावा देना है, बैंक की FD या RD से परे। म्यूचुअल फंड निवेश बाजार के खतरों के अधीन हैं। योजना से संबंधित सभी दस्तावेज ध्यान से पढ़ें।